Mulih ring kekayana. Pinten bugati kula ingkang kandha. Sang Hyang Sunyantara kadi gelap umurasa musuk ikang rambu para jemanda. Sira Sang Hyang Kawiswara Murti tansah tumurun tata carita warnanen. Kalanira sirang panawur menget dari kajayan pun sirang Prabu Singhala Jaya Wijaya. Matangyan sira Dhananjaya melara kadituan. Arep angrugaken pinaka sunagaranira. Nanging Sri Yudhisthira kinawangaken ri buddhinira. Antyan ira sira mangkin arep baraya umatur. Mangkana tatwaning carita. Ada kalanira sira Dhananjaya mangen-angen ri twas ira marikanang pakasutanira. Apan kawinur sira dening dewata rikang swarga. Dhananjaya yatika sinengguh sira manusa sakti ri jatinyan. Hana mada-mada ri buddhin pun sira Prabu Jaya Wijaya. Antyan ira sira mintonaken ri kramanira. Aparan ri polahira Dhananjaya? Neher arep ulun yati paraya wawang umatur lawan sirang kaka, narya Yudhisthira. Irika sira Dhananjaya erang rikang twas ira tan sida tinawengaken, apan sira manusa sakti. Ngeluaraken kunang yoga mwang samadhi muwah amawa laras tan papada. Mwang tanda kramanira. Pujarane kena wadwan irang panawur rikanang sabha benara. Tansah mangke kacarita Astinapura nagantun. Ruhutan kekening api sapratapa sira Sang Prabu. Nira ta sira pada amecikana lungguh, apan ri wijil pun sira paryana pati sira. Anam tamu pinaka wadwanira sadaya. Lwir prabhawanira pun sirupa nawuh kaya dewata. Inabhiwada de pinaka prawira ranangana. Yudhisthira, Bhimasena, Dhananjaya angemit pramanan pun sira Sri Dharma Tanaya. Sang Partha, sang kasinanatria sinengguh, apan hana pakongan. Sang Mawisesa, yukti darma sujati. Sira Sri Yudhisthira, antyanira lumaris sira mangke jumujug marikana. O antyanira Bhimasena Dhananjaya. Lumaris boya sira umangkat sigra. Umantuk sira sri sira marikanang sabha mandala. Antyan ira Werkodara, antyan lawan tangan ira. Waran yayi waran. Mangkat angan tu, sia aku tumut. Bipraya ngetut maring polah. Wang anyar ning lumampah angin ucap. Ujarakena. Maka wadwa pun sirang Prabu Singala-ala. Wang kweh stri pada lituhayu denira mari kanang udyana. Irika sira Werkodara, wantian ira muara. Ne jelema luh ngekoh ibi. Wantian ira tuhu sira Dananjaya, sewu kweh. Ne Arjuna jelema ngeleweng. Aduh, jelema siu maka siu cai nampeta. Ngekoh ibi mun nepukin salah cai. Lumaris, lumaris. Yateki sira sumurup ri kanang udyana sari. Ning jegeg. Wantah titiang ngadia nyarengin i dewa, adi. Lanturang suecan i dewa, pangidih tiang i dewa, tiang nunas mangda ledang. Nampa minab, adi, titiang keni kasmaran, dewa. Dewa sang ajegeg, lanturang suecan i dewa. Nanging sira Prabu Singala-ala weruh ri naya ikang pun sira Dananjaya. Prapta. Siapa yateki sinenggah pun sirang? Caya, we caya, wang ngregep kunang yoga mwang samadi nira. Murti ksatria. Mwang akirim pun sirang prabu. Arjuna tan ana dosana. Sira Arjuna tan pamundur satapak. Aparan iki Dananjaya? Bangun. Enak ta sira mangkana. Wantian ira sira Dananjaya apan tuhu kaya manusa sakti, mati saksana. Atemah Kala Ludra Murti. Surem, surem Sang Hyang Diwangkara. Raksasa pincorakena. Wantian tuhu krodha nira sira Dananjaya. Apa kena dia. Lindu pratiwi saksana. Para samua watra iki para samua. Wija-wija wiparita, rinasaken ri wisa pun sang Prabu Singala-ala. Irika ta sira. Kawenang mundur para sama, sakti pada sakti. Murub kunang tawaranira. Lumihat polah pun sira Dananjaya. Lekas. Lwir kayu tunggal pusir iki. Bhinneka tunggal ika tan hana dharma mangrwa. Dewa Sri Dharma Tanaya, simpen, simpen Kalimasadane. Yan mangkana menget sira yayi para sama. Yatiki kunang Kalimasada, prema, satya, bakti, dharma. Yatika engetakena. Yan wang sakti ri kanang jagat raya, yatiki inajarakena, yan ta amahayu kunang rat. Yen i dewa dadi pemimpin jani dini di galang ning jagate, ngitungang panjak, apang nyidang ja i dewa ngertiang gumi pang sida rahayu. Mangkana kunang tatwa carita. Om Santi, Santi, Santi.